Apa cak apa? Si pedasak masa tu. Mana dia dah? Apa ndak kan dia? Matamu nyanyi aneh-aneh. Ya, balik. Segeralah. Pada diriku. Sihku. Aku juga manja-manja. Aneh nyanyi kok aneh. Bertampes tuh. Kasih sayang. Berbalut. Telah kedere lakukan. Kan ini ndaq naraq saat nyanyi, Bro. Kedere Andi kena. Diam, diam, diam. Diam, berak. Diam, diam, diam. Jangan gerak. Kau tak ketawa ke demi. Muka telan. Terus, terus. Iye nyerah yang nontonnya. Pelan. Bilang dah kau ngompak tu balik. Ini tahu ni. Sayang. Ini aku kita. Di bawah sama kita. Penang ni masih ni. Tumbe kepala ngenem, ya. Rohana sih nembe ono. Wah. Tuh, baru dua. Ada dong. Oh, boy, ya. Udah tuh nyocok suara di gitar. Tidak ada cocok suara. Ya, suara setengah tuh yang Siapa yang punya terapi? Kadang main beli HP. Nih, 5 juta, Mas. Sejuta, Mas. Kasih uang tinggal nih. Oh, mantap, Mami. 2 juta, Mas. Itu. Lu. Nih, terus, nih. 2,5, Mas. Vokalis nih ada. 2,5. Baru 2 juta. Eh, terus apa? 2,5 nih. Oh, 2,5. Oh. Sambil ya? Anu, es balok nih. 500 jam. Sejuta. Iya, setengah. Iye, makasih. Tapi ya. Ini ada bunga, nanti kau yang ngadang-ngadang. Gue yakin kata untuk darimu. Maling. Mana bunga? Ndrabe mana anu dia tonton. Vokalis baru kita. Kita gaya lagi ngelau. Nah, ini ape ne nyanyi? Nenek, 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 bari tolong-tolong tedamia me sampel. Mana kedok? Apa? Nih. Ini kembe. Tahun penyanyi. Ini sisi penyanyi keras ini, anu. Apa nyanyian? Bunga tuh lah, bunga tuh. Ada kenangan tadi. Protokol tuh. Misalnya nyanyian pola kangen. Enggak nih. Bilang bukit lagi protokol ni. Macam. Anu no, sambel tunjen no nih. Sambel tunjen. Bu kelaq, kelaq sambel tunjen no nih. Sambelan. Oh. Masih ngangkat nih ya gambar sini tuh sambel tunjen. Aneh kedong. Ape ngarohina? Ngaruh kan. Ini sedintel lagi. Ngaruh bik amat. Ngesek ke bunga malik. Wah, nanti kemarin. Hebat julu, hebat julu. Hebat. Apa nih mami ni ngemis, ngemis, ngemis. Aneh, Bro, satu darah. Kau berhenti lu, saya ini. Aku dikena gekek, Mas. Kelecek. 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 Cok kuning. Apa? Dia kayak aku dia ganggu. Dia kayak gitu. Berarti dia kelecek aku deh. Nyanyi. Dan rokok. Yang sampai wah, kenjaran tu baru lagu macam. Sama naik je. Kenjaran, hari, hari. Pondok, pondok. Ada pondok. Ini gak ada. Namun anu ya, Nun? Kena 02. Iya. Jangan kocet. Ah? Ini lalu deh, HP yang tuan kepala macam ni. Apa? HP Nomor aku. Nomor, nomor X ya. Hah? Apa ni? Lamun pada nu anu je. Lamun telabah unim kena olah. Telabah. Olah aku di kakak, di kena telabah. Cak kocek nu olah satu dengan nanya. Lamun osok jaq? Iya, pelit, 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 pelit. Ikah no ape kenan ikah? Ikah. Ikah, selatan. Para aja berjorak aku kena ikah, utaknya pas. Ape kenan ikah? Bahase, bahase boroq lah ikah. Ikah, au. Ikah rah au. Au, ikah. Ini kan misal dah lai. Ah, ni ketuan kayak belum cokaq ni ketuan ke? Misal cepat wah aja betul. Oh, ikah. No. Misal ada embeh lai baru. Dia ni kena sebut tahu kan lemu kena ikah je. Angka ibarat meno lah ikah-ikah no. Endeh, endeh pada. Ah, iya, Bang. Au endeh, au ikah. Iya, Bang, tu tapi au endeh. Weh, muda anak. Au ikah. Endeh kan. Wah, wah. Au ikah suka dah lihat. Dah lihat. Sakit dia maksudnya. Ah, dah lihat. Bukan diri macam. Wah, wah, wah. Masih tu. Masih tu, Pak. Cepat dia, Pak, dia. Betul, betul, betul. Ini dia kamu jemi tu. Behan baru. Hah? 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 Uli. Lemaru terus, lemaru jangan sekeq. Di. Eh, kalau nyoting itu lemaru. Di pedok maling. Kasih badaq mau kak. Bedok kemana lemaru? Bedok dengan nyondol lemaru. Terus apa, apa? Kosong. Darah baru deh. Lagu apa sebenarnya? Sakit nenun ni. Ndaq gairah nenun ni. Taoq ni. Rahman. Gemper. Sekeq, sekeq no. Terus. Terus, saya terus kamu. Halo, guys. Sekarang saya ikut. Kemarin saya tidak ikut, pergi mulut, eh, mirat. Boleh bunga esok. Ini dia nyanyi anu di sedunia anu. Kagu, kagu, kagu. Eh, Kemaliq Jaran. Dedara belo bulu. Anak, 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 anak. Anak, anak. Eh. Menasi oler ke, mau nembu kum. Ini bukan, bukan ini dulu. Kekuatan. Oh ya. Wow. Masih kurang, no? Ndaq betangkah. Eh, saya nitip salam nih. Terus, ya, anu, nah, itu pintu kebuka. Darah, darah, darah. Yang sekat. Ganteng keadaan dia. Wah, kelengi no. Mana, Bang? Dia sakit. Panas. Enggak masih. Panas. Wih, jangan. Benasi lah.